Ялгат, шумбратада. Исяк минь вага тя техникатне эськ. И тячи, исяк синь ардсть Ярька пети, тячи ардыхть меки, сяшкава оцюфт, сяшкава, рузонь вал азан, тага страшна ваномс лангозост, пелькс. Исяк минь лувоме эздост. Васенцетне ётасть, ветель, и омбоцетнень эса, омбоце партиять эса, кафксоль, наверна. Ваность, синь кодапт. Мон арьсян, што тя комбайнат. Сяс мес вага тя трубаснон эзда сёрось, наверна, валги, лиси. Тусть. Уледа шумбрат. Ашесть ту. Нинге эздост вона. Кучтама. Тячи ушесь мани, но якшама. Сашенды сёксесь, сёксеть кожфонц марясайть уже. Аделавсть? Аш, аш, нинге марян. Куд шерьхки эздост. А нинге мзярда тяшкава лама. Прям пелькс арай. Как самолёт. Аделавсть. Уледа шумбрат, ялгат.